Singx Nzung 90 zaang. 1, Ziouv aac, maanc gouv maanc doic, meih zoux yie mbuo yiem nyei dorngx. 2, zinh ndaangc meih maiv gaengh zeix cuotv mbong, yaac maiv gaengh zeix ndau-beih caux baamh gen. Yiem lov hnoi taux nqa'haav hingv, meih m'daaih zoux Tin-Hungh taux yietc liuz. 3, meih bun mienh nzuonx benx nie-mbung. Meih gorngv, baamh mienh nyei naamh nyouz aac, oix zuqc nzuonx benx nie-mbung. 4, weic zuqc ziux meih mangc, 1000 hnyangx se hnangv jiex liuz nyei yietc hnoi, fai hnangv lungh muonz zanc yietc gaeng nor. 5, meih guaatv mienh mingh mi'aqv. Ninh mbuo hnangv mbeix norm mbeix nor, yaac hnangv lungh ndorm nziouv cuotv daaih nyei miev. 6, lungh ndorm nziouv baetv cuotv hlo daaih, lungh maanz-hmuangx nyaux kou nqaai mi'aqv. 7, yie mbuo zuqc meih qiex jiez mietc nzengc yie mbuo, zuqc meih nouz ziouc haeqv yie mbuo gamh nziex haic. 8, meih zorqv yie mbuo nyei zuiz baaiv jienv meih nyei nza'hmien, zorqv yie mbuo bingx jienv zoux nyei zuiz an meih nyei nza'hmien njang nyei dorngx. 9, yie mbuo ziangh jienv nyei yietc zungv hnoi-nyieqc zuqc meih nouz. Yie mbuo ziangh nyei hnyangx-daauh jiex liuz, hnangv tauv nzunc qiex ndoqc nor. 10, yie mbuo nyei hnyangx-daauh ziangh duqv taux 70 henv nyei nor, haih ziangh taux 80. Mv baac naaiv deix ziangh hoc gu'nyuoz kungx lauc luic nzauh kouv hnangv. Maiv lauh jiex liuz aqv, yie mbuo yaac fih hnangv nyei jiex mi'aqv. 11, haaix dauh mengh baeqc meih qiex jiez nyei qaqv? Haaix dauh hiuv meih nouz nyei jauv hnangv taaih meih nyei mienh? 12, tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. 13, O Ziouv aac, meih oix qiex jiez ndongc haaix lauh? Tov huin nzuonx daaih. Tov korv-lienh meih nyei bou. 14, tov bun yie mbuo ndorm-ndorm buangv ei meih ziepc zuoqv hnamv nyei hnyouv, weic bun yie mbuo yietc seix njien-youh a'hneiv. 15, tov bun yie mbuo duqv njien-youh ndongc meih bun yie mbuo zuqc kouv nyei hnoi-nyieqc lauh, yaac ndongc yie mbuo zuqc ciouv nyei zeqc naanc nyei hnyangx-daauh. 16, tov bun meih nyei bou buatc meih zoux nyei sic, yaac bun ninh mbuo nyei zeiv-fun buatc meih nyei njang-laangc nyei qaqv. 17, tov Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, bun yie mbuo duqv longx. Tov liepc wuonv yie mbuo nyei buoz zoux nyei gong. Tov za'gengh liepc wuonv yie mbuo nyei buoz zoux nyei gong.